Bondjoû. Comint èst-ce qu'on vos lome ? Mè p'tit nom, c'èst Paul. Èt vos, comint èst-ce qu'on vos lome ? Mè, on m' lome Marius. Èt dji d'meure a Walin. Èt vos, èwou-ce qui vos d'meurez ? Mè, dji d'meure a Pèrbaye. Bén, dji so bénauje di vos-aveûr rèscontré. Djusqu'a on djoû ? Oyi, djusqu'a. Vola, po one prumêre lèçon, nos vêtrans d'è fé d'ôtes, qui fét bén come qui dj'ènn' a dèdja a pô près 45, mins i m' faura dès-êdants po fé tot ça. Èt dji v's-adrèce ça a vos, Marius, Marcèl, èt tot l' monde dèl tauvlêye di Walin. Dji vôreu vos fé r'mârquer qui l' walon dit « on m' lome » ou « on v' lome ». On n' sârè nén dîre « dji m' lome », on n' sârè nén s'apeler soi-même, come è francès. Li francès dit « je m'appelle » ou « dji m' lome », mins ça c'è-st-one traducsion dè francès. Hin, donc, mins on vèt qui l' walon dit « on m' lome » ou « on l' lome ». Vola, bone djoûrnéye a tot l' monde.